ଇନକେ ଆଏଲୁଁ ବେଲେ ପାଏନ୍ ଇନ ଝରୁତା। ସକାଳ ଟାଇମ୍ ଦେଖଲୁଁ ବେଲେ ପାଏନ୍ ପୁରା ବହୁତ ବାହାରି କରି ଝରି ବସୁଥିଲା, ପୁରା ନାଲିଆ ପୁରା ପେକ୍ ହେଇଯାଇତା। ଫେର୍ ଗଲୁଁ, ଦର୍ଶନ କରବାର୍ ଲୋକକୁ ଫେର୍ କହେଲୁଁ ବେଲେ ପାଏନ୍ ବାହାରୁଛେ ବୋଲି। ଫେର୍ ଦେଖଲେ ବେଲେକେ ସତ୍ ଏ ବୋଲିକରି ପୁରା ଫେର୍ ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାର ପଦମପୁର ବ୍ଲକ ପାଖର ମେଲଛାମୁଡ଼ା ପଞ୍ଚାୟତର କୁର୍ଲୁବାହାଲ ଗାଁ ଥିନ୍ ମହାପ୍ରଭୁ ଶିବଙ୍କର ଆବିର୍ଭାବ ହେଇଛେ। ସେନ ଯେତେ ବି ବେଲଗଛମାନେ ଅଛେ, ସବୁଥିରେ ପାଏନ୍ ଝରୁଛେ। ଆଉ ଗୁଟେ ବେଲଗଛର ତଲେ ମହାପ୍ରଭୁ ଶିବଙ୍କର ନାଗସାପ ବି ବାହାରୁଛେ। ସେନ ବହୁତଟେ ରହସ୍ୟମୟ ଘଟଣାମାନେ ଘଟୁଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ସେନ ଗୁଟେ ପାହାଡ଼ଟେ ଅଛେ, ସେନ ଅଚାନକ ଭାବେ ପାଏନ୍ ଉବଜି ବସୁଛେ। ସେନ ସୁଖା ପାହାଡ଼, କେନ୍ସି ଠାନେ ଝରନ୍ ନାଇଁ କି କେନ୍ସି ପାଏନ୍ର ଶବଦ ବି ନାଇଁ। ତ ସେନୁ ଅଚାନକ ଭାବେ ପାଏନ୍ ଯେନ୍ ବାହାରି ପଡୁଛେ, ସେଟା ଗୁଟେ ରହସ୍ୟମୟ ବାଗିର୍ ଲାଗୁଛେ। ସେନର୍ ଦର୍ଶକମାନେ ଆଉ ପୂଜାରୀମାନେ ବି କହୁଛନ୍ ଯେ କେନ୍ସି ଠାନେ ଆଗରୁ ପାଏନ୍ ନି ଝରୁଥାଇ, ଇଟା 5-7 ଦିନ ହେଇଗଲାନ, ଅଚାନକ ଭାବେ ପାଏନ୍ ଝରୁଛେ। ତ ଆସୁନ୍ ଇନର୍ ଦର୍ଶକମାନଙ୍କୁ ପଚରେଇ ନେମା ଯେ ଇ କଥାଟା କେତେ ସତ୍ ଆଉ କେତେ ମିଛ୍ ଯେ। ଆମେ ଇଟା ଆସିଯାଇଛୁଁ କୁର୍ଲୁବାହାଲର ଜଙ୍ଗଲକେ, ଯେନ୍ଠାନେ କି ମହାପ୍ରଭୁ ଶିବଙ୍କର ଆବିର୍ଭାବ ହେଇଛେ। ଆଉ ଇନ ଫେର୍ ଗୁଟେ ରହସ୍ୟ ଦେଖବାର୍କେ ମିଲୁଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ଗୁଟେ ଡଙ୍ଗରନ ପୁରା ସୁଖା ଖଡ଼ଖଡ଼ ହେଇଛେ, ହେଲେ ଇଟା 2 ଦିନ ହେଲାନ ପାଏନ୍ ଉବଜୁଛେ ଖାଲି। ତ ଇନୁ ଭକ୍ତମାନେ ଯେନ୍ ଆସିଛନ୍, ତାହାକୁ ପଚରାମା ଯେ ଇଟା କେନ୍ତା ହିସାବେ ଇନୁ ପାଏନ୍ ବାହାରୁଛେ ଯେ। ଆପଣଙ୍କର ପରିଚୟ ଦେବେ। ମୁଁ ଯୁଗଲ ପଟେଲ, କୁର୍ଲୁବାହାଲର। ଇନକେ ଆଏଲୁ ବେଲେ ପାଏନ୍ ଇନ ଝରୁତା। ସକାଳ ଟାଇମ୍ ଦେଖଲୁ ବେଲେ ପାଏନ୍ ପୁରା ବହୁତ ବାହାରି କରି ଝରି ବସୁଥିଲା, ପୁରା ନାଲିଆ ପୁରା ପେକ୍ ହେଇଯାଇତା। ଫେର୍ ଗଲୁ, ଦର୍ଶନ କରବାର୍ ଲୋକକୁ ଫେର୍ କହେଲୁ ବେଲେ ପାଏନ୍ ବାହାରୁଛେ ବୋଲି। ଫେର୍ ଦେଖଲେ ବେଲେକେ ସତ୍ ଏ ବୋଲିକରି ପୁରା ଫେର୍ ନଡ଼ିଆ ଫଟାଲୁ, ଫେର୍ ପୂଜା କଲୁ। କେତେ ଦିନ ଏଟା ପାଏନ୍ ବାହାରୁଛେ ଇନ? ଏଟା ସପ୍ତାହେ ହେଇଗଲାନ। ତ ଆଗକେ ଆରୁ ବାହାରୁଛେ କି ଏଟା ଇନ ମୂଲ୍ ଏ? ଇନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେ, ଇ ଜାଗାନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଛେ, ଆଗକେ ସୁଖା ପଡ଼ିଛେ। ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍ ଇ ଦୃଶ୍ୟଟା, ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦରୁ ଆଉ ତାଙ୍କର ଲୀଲାରୁ ଇ ପାଏନ୍ ଝରୁଛେ। ଗୁଟେ ସୁଖା ଡଙ୍ଗରନ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ପାଏନ୍ କେନ୍ତା ହିସାବେ ବାହାରୁଛେ ଯେ। ତ ବହୁତଟେ ଦର୍ଶକମାନେ ବି ଆସୁଛନ୍, ବହୁତଟେ ଭକ୍ତମାନେ ବି ଇନକେ ଦର୍ଶନ କରି ଆସୁଛନ୍।